A masan, August tarik 15, ei puitungtu Pathian lopina chang hen lang. Tuni i zil lai ding uh hi khen gupna ahi ta. Kochuam ah mi chi chuam chuamte ngaisak ti ahi. A khenkhatna la pan ding i hi ua, zil lai 30na, kum upate ngaisak ti hi tuni ah i zil lai ding uh ahi. A masan i kingakna ding uh Bible chang Pathian thu a la ngaithai tiu. Thiampute lekhabu, bung 19na, chang 32. Teksiate leh la sâng ah upa zawte za bawl a, la Pathian la lau ding ahi, keima hi Lalpa chu ka hi. Timothi thotkhatna, bung 5, chang 1 ah kipat chang 2. Upate chu vau thawk inla, pa gual in hil zawn. Tangval zawte chu suapite gual in, numei upa zawte chu nute gual leh numei naupang zawte chu suapite gual ah thiangtho tak in hil in. I chang vop ding uh hi Thupilte bung 23na, chang 22. Nangma hun hingtu la pa thu ngai inla, la nu leh a teksiat nung in musit diak in. Lalpa'n a thu i ngaithâkteu i chan chiat ua ding mal ei sawmpi uh hen la. Tuni i zil ding uh hi nu leh pa, pi leh pu upat tâk ziak ah sungkuan leh khawtâng ah panna ahiloleh phatchuamna nei zo talote, mani lawi leh pai ziang le pawl thei talo, pawtdaw haksa tate panpi a ngaidan, hisel lona ziak ah chatmaw tate, i kiang kîmvêl ah i sâng ah upa zawte ngaisak a poimaw zia ti hi tu leh chate'n i het u, khangthak zawte'n i hetthiam u, teksia lamkai tua dan hi i thiam thei ngeina ding uh zil lai hi poimaw tak ah ngai in a la zil vek dingin i kichial uh ahi. Khenkhatna hin i hinkhua danglamna ziak hin ngaisak i mamaw ui ti ahi. A panina in teksiate'n ngaisaktu leh kipawlpi ding a mamaw ui. A pathumna hin kochuamte'n i ngaisak uh a poimaw tak zet ahi ti hi tuni i zil ding uh poimaw khen thum ah kikhente chu ahi. Pakhatna in i hinkhua danglamna ziak in ngaisakna teksiate hin a mamaw ui ti ahi. Mihing hinkhuate haw hi i hung changkâng u, khawvel pilna thiamnate haw a hung changkâng ta, mi zosia hi mamawna nei ngen, kin leh dong nei ngen i hi tâk ziak hin, zingkâl mat tak ah kipat in mipi tingte chu in ah kipat in i pawt u, teksiate, nu leh pa, pi leh pute haw hi lungngai tak leh thawmhau tak in nisa tum hin i nusia sek u. Zia chun nu leh pate haw hi cha leh naute haw ngai ah lungleng tak ah um sek ahiu ti hi a kichian ma ma hi. Zi pawsal tu leh chate kingaisak leh kiduat thiamtu tak ah um hi a poimaw ma ma a. Tulai i hinkhua danglamna ziak ah hin mi tam tak in zia hi a ngaina gual in i ngai u. Zia hi thil phalo tak ahi. I hinkhua kisâng danglam dan neucha vak gen belap le hen, malai ah chun mi tampite haw hi lo i kuan a i hung lût khawm ahileh bangma ei subuai ding um lo in meite i awi khawm a, teksia, a têk a khang i kichu khawm a, holimna tângpi in i chia khawm a. Tu'hin chu zia gual chu ahi ta pua. Information technology lam pang, media lam pang a hât tâk ziak leh chun khantona jat chuam chuam a um tâk ziak ah hin, sûn a teksiate i nusia ua, lungleng tak ah i nutsia nau nitâk leh kimutua kâl a ngâk la zing lai un, in i hung tung u, a khente'n phone i en u, a khente'n TV i en u, a khente'n buaipi jat chuam chuam i nei u, lungleng tak ah kihopi ding ngâk la nu leh pa têksia i nutsiate haw hin kihopi ding, ahiloleh kipawlpi ding a ngaichatnau hi eimau in pe zo lo in, hun awl pe thei diak lo in i um u. Zia hi hinkhua kisan danglamna lian ma ma chu ahi. I nu leh pa, pi leh pute'n lunghel tak in in a ngak u, nitâk lam in i kilawikhawm u. Zia gual ah khan i kilawikhawm phat tak u leh thil poimaw tak takte genkhawm a, insung um ding dante haw genkhawmna hi a tasam ma ma ta. Dan ah i gen gual in khenkhat in TV en in, khenkhat in mobile i buaipi ua, chun khenkhat in thil dang dang ah khawlai lenna dingte haw, ahiloleh buaina ding zat chuam chuamte haw i la ua i hi. Zia chun inte i pawtsan zel sek u. Zia chun nu leh pa, i pi leh pute haw hin ei thangai ma ma sek ahiu ti kha a kichian ma ma ahi. Chun i kiholimnau hinle sappaute, kolpaute, ahiloleh tulai khangthakte'n Korea pau tite, thil zat chuam chuam i mang u. Ziate haw ziak hin têksiate hi a beng ngawng gual in a um tau ahi. Zia chu tuni hin khangthakte haw'n i ngaituanau ah a thak tak in um henla, nu leh pa ei ngaina ma ma ah kipawlpi ngai ma mate haw hin eimau kipawlpi hun siam ditute haw in i siampiak lo phat tak u leh a lunghelnau, ahiloleh a lungthim nguinateu chu um zing in a nêmtu ding um lo in genthei tak ah khawsa sek ahiu ti hi tuni hun in khangthakte haw'n he thak leu hen ti a doi um ma ma ahi. A khenkhat in têksiate haw hi ningtel la um i, gen leng le hethiam diak pua'n a, i vak ti ua, i vak notthap u. Michangkâng mun khenkhat, South India lam, ahiloleh michangkâng khenkhatte vang chun a pilna ma mau chu mani pau hi a ual u. Midang pau hi ngaisak bêk lo in mani pau ngei ah hin thil zosia hi gen a nuam u. Officially ah, office ah, ahiloleh bazar vêl ah michangkâng lak ah a tat phat tak u leh a thiam ngai in a thiam tho u ahi. Ama bo chu ei lamte haw hin tamzaw hin sappau vak mang zap, kolpau vak mang zapte haw hi chankângna'n i la ua, têksiate haw hi zia gual pau a hetlote haw hin i kihopi, ahiloleh i kiholimnau a ngai phat u leh amau kha foreign mi gual ah i koi mai sek u, amau le i kiholimnau ah pang thei talo in a um sek u ahi. Zia chu i ngaitua ahileh tuni hun in khangthakte haw'n pau hile, tu'n le pau tamtak, pau 600 lam hi mangthai dingin a um hi ti gen in a um a. Ziate haw hi a hukbitna le hintin, pau, eima pau ngei hin têksiate insung ngei hin eima pau hi thiam ding poimaw ma ma ahi ti hi he thak hitin uh, i tuipi ua, i kiham bawl ding un a doi um ma ma ahi. I tuipi leh limpi lam ah hin ei tuipi phâk ta pua ua têksiate haw hin. Zia chu ahi ziak hin nu leh pate haw hin zia gual ah dot lo dai lo ah um ahi a kihet phat tak u leh, e, ka cha, ka chanu, ka chapa, ka tunu, ka tupa, ka la seiletsak, ka la chawpliatnate haw hi he phalo in ei koi tau ti kha lungthim lam ah hin na tak in a um sek u. Zia phat tak chuleh phunchialna a hung um sek a. Phunchialna i ti zosia hi i lungthim ah i kigelna, i ngaituana tawh min ei bawl dan kha a kituak lo phat tak leh kiphun tina ahi. Zia kha khangthakte haw in hethiam lo in mi phunchial, a phunchial hi, ahiloleh têk nung in hiti kha ti i ti ua, zia kha a um lona dingin i tuipina lamte kibang lo maleh, i nu leh pate, pi leh pu têksia lamte haw hi amau kiang ah holimna, ahiloleh amau tuipi ding zawngte haw le genpi zel a poimaw ahi. Chun, a châng leh amau ei chawp, ei seilen saktu, ei kaibattu ahi ziak ua khan phun ziang lo in, amau doidan, amau tawh kipawl dan hile, hun piak ah amau kipawlpi dan hile thiam a ngai ma ma hi. Khen nina hin têksiate'n ngaisaktu leh kipawlpi ding a mamaw hi, ti hin tulai i khangthakte, khangthakte a bîk tak in tulai hun ah hin mamaw diak in ka he, zia thupi khen nina hi. Tulai hin khenkhat in têksiate thei chim in, mun zat chuam ah old age home tite, têksia koina inte siam in, zia tak ah chun koi in a um ta. Mun khenkhat ah chun video short clipte haw bang a siam u, mi pakhat hin a pa kha old age home ah a va koi a, a chapa a kipuipa khan puan pakhat a ât phel a, a pu kha a pia. A pa khan bang a ti la pu sil ding ah ka koisak kha bang a ti la ât phel hem ti. Phel khat hi pa, nang le kei ka hung let kit phat tak leh, nang le zia tak old age home ah hin hung koi kit ding ka hi khen, zia phat tak chu leh ka pu'n a phel khat a kisil a, a phel khat hi nang a de hi a ti ahileh, zia kipat khan a pa kha a kihedok khen, ka pa'n ei la seiletsak, ei la chawpletna, keima'n zia tak ka bawl hi ka bawl dik lo ahi ti a kihedok hi a ti a. Zia gual ah khan tu hun ah hin têksiate hin kipawlpi ding, ahiloleh kiholimpi ding a mamaw tak zet ui ti hi zia tak thupi khen nina hin ei hil a. Khangthakte haw hin a bîk tak in he in, têksiate hepi in, i nu i pa, ei chawmtu, ei vakhangliattu, zun leh êk i che lai, ahiloleh khua i het masang ah zia gual khawhe thei ah, zia gual pil thei ah, zia gual lekha thiam thei ah ei koitute haw hi tu hun ah hin i lekha thiamnau ah hin standard tak ah um awlsak dan, ahiloleh standard tak ah koi dan hi thiam zaw leu hen amau kipâkna hi ding ahi ti kha i zil ding uh poimaw ma ma ahi. Têksiate hin malam thil in kinepna hung tung ding leh, ahiloleh thanopna hung tung ding hi a hau ta pua a, a nei ta pua a. Ziaziak ah chun têksiate haw hin zia lam thil sâng ah khan a hun chiasate ah masang lai ah, a hât lai ah a thilbawlteu a umdante haw kha thil in a lungthim uh a kipâk zaw sek ahi. Ziaziak ah chun têksiate i kiholimpi phat tak le, a tangval lai uh a thilbawlte, ahiloleh a nungâk lai uh a thilbawlte, a lengualpite tawh a umdan uh, a khandan uhte haw vel hi vak kiholimpi a vak dot a, holimna i neisak ah eima'n i ngaitha, lunglut tak ah i lunglutna kha i ngaisakna ahi ziak khan zia gual ah kha i bawl ahileh amau le kipâk ma ma sek uh ahi. Kum upate hi naupang thak kit ahi i ti zel sek uh. Ziaziak ah chun amau hin naupang chun kei a ti hi, kei a ahiloleh keima ka ti hi a ha mat uh. Ziaziak ah chun naupang kit ta na na kha a kipâknau le naupang thil gual in neucha cha ahi sek hi. Bazar ah i chia lai a mithai cha hileh le i vak puakpiak a, naupangte i pi amau i piak lo ahileh thasia zing ahi. A ziak chu naupang kit ta ahi ti kha he hi tin uh e hon le. Ziaziak ah khan amau â ding ah chate naute i kaikol gual ah khan amau le zia gual khan i kaitua ahileh ei ngaisak ui, i thilpiak kha a thupi hi, ahiloleh a changkâng hi tina lam pang hilo in ei ngaisak ui, ei hepi ui, ei pawl nuam ui, ahiloleh zia ei bawl dan uh a hoi hi tina kha hi a kipâk ma ma ua, thanuam ma ma. Zia a kipâknau, a thanopnau kha khangthak nang leh kei â ding ah malsawmna, i malam ah i chiana lampi ei suzangtu ahi sek ahi. I malam ah lampite haw ei salvâkpiaktu ahi sek ahi. Zia kha het ding ah poimaw ma ma. I pi leh pu, nu leh pate hin hopi ding leh kipawlpi ding a mamaw tak zet uh, in lam ah lungleng tak ah a la um tu leh chate'n i hopi dik lo uh, amau kha ti gual ah kha zan phat leh le a um ngai ngai a, têksi amau a um um un um ta dik um i tite hin a lungthim uh lungleng ma ma in, tulai pau hileh mi ngai ma ma ahi ziak, kipawlpi ding ngai ahi ziak khan amau ah hin depression a um a, lunggêlna khudok lo ah lunggêl ngen chang kha a lût lût phat tak leh zia khan a lungthim un paw zo lo in khenkhat chu a ngolpi, ama vêt vêt a pau ahiloleh zat chuam chuam ah hinkhua mang le a um sek. Ziate haw kha bang ziak a hem i ti leh zia kha a lunggêlte haw kha gendok thei talo u, amau lunggêl kha gêl a lût ngen chang a pawtdok um talo ahi ziak ah khan, zia khan a hinkhua hi a suse sek ahi. Zia chu he in khangthakte haw hin têksiate haw etkol dan hi tu kipat hin a thak tak in Pathian dong zing kawm in amau kipâkna ding le ei â ding ah le malsawmna ahi thei ngeina dingin, i gam u hin, i kochuam u hin, khawtâng u hin mala leu hen ti a doi um ma ma zing ahi. Hun sawt tak i pawl man lo tâk inle nu, pa, pi, ka hun hepi. Tuni la um a nop nam, tuni bangtin la um nam, zan a le i mut a tui nam tite haw, tulai bang la nêk nuam em, la duchat a um em tite haw vel i ngaisakna kha vak sua ding, zia khan amau kipâkna hi naupang gual ahi tâk ziakin lian ma ma hi, ti kha he i tin, têksia lamte haw i ngaisakna pe thak leu hen ti a doi um ma ma zing ahi. Zia gual tak ah din a dinmun uh hetpi a i ngaisak uh, a mamaw uh i vak dotte haw khan amau â ding ah lianpi kipâkna a siam sek ahi. A khen thumna, kochuamte'n teksete hi i ngaisak uh a poimaw ahi. Bang gual a ngaisak de hi diam ti hi lampi zat chuam chuam um mai thei. Kochuam pavalai pawlte ahiloleh nupite, khanglaite haw hin lampi zat chuam chuam um mai thei hi. Keima gen sâng ah hoi zaw la pha zaw le um mai thei, zia tak ah zillai in ei ziltil nau sâng ah le eima context tawh kituak ah a pha zaw um mai thei. Ahinla zia tak ah i zillai un ei hil nau ah hin mun khenkhatte, teksete kipawlna ding munte haw siam piak a, amau va kiholim, va kimukhawmsak ah, chun amau lak ah chule tuanthute ahiloleh thil zat chuam chuam genpi ah mun khat ah kipawllimna, a lawi la paite tawh kimukhawmna hi siam piak zel a poimaw ahi a ti. Government in le old age home, teksete in a siam u, Synod in le a siam ngei a, ama bo chu zia gual mun poimaw takte haw kha mi zosia'n a va zuan khawm thei puau a. Zia chu ahi tak leh tualsung kochuam, eima mimal kochuam chiat hin pan i lâk u, chun ei nu, ei pi, ei pu bang a um tâk lo inle midang pi leh pu hile pan la lak in pang hitin uh, amau hi a kawmtu ding um lo ahi ziakin keima ni, tu nitâk bêk teksete va pawl piak ing ka e, tu nitâk hi ti teksepi ama â ding switch pakhat bêk hile le va piang ka e ti ngaituanate haw bang hi nei thei in khangthakte haw hin teksete haw hi hepina lam pang hin ma sawn zel leu hen ti hi a doi um ma ma hi. Bang gual ah ma i lâk ding uh hem ti hi het theina dingin i ngaituanau sukvanna dingin zia gual hin kila leh a ti. Tualsung kochuam in a hem, bial in a hem, ahiloleh a khua khua hin kochuam hall a hem khat in, ahiloleh community hall a hem khat hin amau kimukhawmna dim siam piak hitin, a buaipi dan hi genkhawm hi zel en lang, khangthakte hin teksete kipawlpina hun ahiloleh teksete leh teksete kipawlna hun hi kisiam piak hen lang leh amau â ding ah a lunglen uh le pha ding, chun a umdan uh, a hindan uh le kipâkna nei deu ding ti ahi. Zia kha tuni hun ah i zillai ding un ei zil sak nuam pen tak uh chu ahi. A tawpna hin, a khaikhawmna hin a sim in hung sim thaw ing ka tin. Sungkuan tin hi i poimaw a, i buai thei ta ma mau a, i pi leh pu, nu leh pateu in ah hang umpi man le i um ta puau ahi. Ziaziakchun thil gik, meikâng, nimchim ate, amau leh amau kiveng theilote, migilo khut ah thi tate chanchin het ding a um sek a, a hinkhua thawmhau leh lunghel sekte hin amau ngaisak leh bitna ding uh ngaitua lam ah i ngaituanau siam thak in, kum upate ngaisak lam ah hin masawn gua hitiu ti kha a khaikhawmna thucha ziktu'n a hung zik ahi. Zia tiamna ei nei dungzui uh hin tekse lamte haw ngaisak leh kipawlpina lam ah hin masawn dingin Lalpa'n i thuzilteu i chan chiat â dingin mal ei sawmpiak uh hen la. Genkhawm ding pani um a, zia vak tâk lang in ka tin, i umna mun chiat un a la ngaitua zui hitiu. Pakhatna, kum upate'n haksatna a tuak sekteu hi, hi a i hetteu hi bang bang a hem? Bang gual ah panpi hi a pha diam? Panina, kum upate etkol chungchâng ah sungkuan leh kochuam mawpuakna gen hileh, tite hi genkhawm ding i neiteu ahi. Lalpa'n a thu mal ei sawmpiak tau hen la. Amen.